Pronto? Sì, ciao, son Christian, col dël fuoristrada. Oh, ma còs t'hé ancora da rompe ij cojon? Date pura na calmà, eh? Ma se soma già viste stamatin a ca mia! Ma quanda? Eh, quand son dësviame e son andà a caghé na vòta. Ma fate furb, va, imbecil, deficient. E quindi? Còs t'veuri? Veui che ti 'm paghi ij dan che t'hé fà a la màchina. Ma còs deu paghete che ormai la toa màchina a-i é pì? Giustappunto, no veui un-a neuva. Peus catete na màchina për fé ij gelati, se t'veuri. No, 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 mi veui un fuoristrada. Ma come? T'veuri na màchina për andé fòra stra? Ma còs disti? Mej na màchina ch'a stogna ant a via, ansi, mej na màchina për fé ij gelati, scotme. Niente, alora mi a 'sto pont sì deu denunsiete. Bon. Ma përchè t'veuri denunsieme? Mi veui nen, deu. Darmage, përchè n'ava mesa dosen-a da dete. I-è nen capì. T'hé dime mi veui nen d'euv e mi i-è na patela ëd galin-e da fé pau. No, i-è dite mi veui nen, virgola, deu. Eh, ma prima la virgola t'hé nen dila. Da quand, ment che 't parli, 't disi virgola? Va bè, mi quand i parl con cheicun i dis ciao, bondì, cerea. O quand i vëd ti i dis tardòch, falabrach, stupid, ecco, stupid. Ma alora, a part che sossì u c'entra niente, peui 't cambi discors, mi veui la màchina neuva. Va bè, senta, trovomse la sman-a dij tre giòbia, parèj no parloma, va. Ti comunque ti 'm pii sempe për ël cul, eh. No, dovèissa piete për ël cul, dirìa: la màchina, vala di là 'n daré? Eh? No, alora, no, dame giù il telefono!